Manu kiya? Samat. Samat. A, dahaw kiya? Dahaw, dahaw. Dahaw rapit. Rapit hiya. Iq, ana rqbux ga. Ni manu sun, brihut. Brihut. Kiya, kiya, kiya. Awu. Hnu kiya, wana kiya. O, wana kiya. Pha ta wana. Iq qa. Ni saw qlubung do o pha ta sayang o saw mktru do muda tjiyal hi do, mirit da. Mirit? Iq. Ungat ka, niqan ka endaan su ga ka musa su pha qlubung o? Nasi niqan na ququ srnu cikuh bi naw. Endaan su musa pha qlubung, manu ka tjiyal? Huya msa ka endaan su saw nii. Do srnu cikuh. Muda manu uri? Aji hug snegul su rudan su? Kiya, kiya. Seuxal na snegul ku rudan mu, musa ku pha qlubung. Strung ku manu, manu ka tjiyal. Ida paah. Huya nami ksun phuqil ni smipaq ka samat msa su? Tduwa su rmngaw saw nii? Duwa, musa ku ikay ka yaku o, gisu tjiyal hi da, gisu mhiyug hi da hiya. Kadat? Kinsat? Mirit. A, mirit. Iq. Gisu mhiyug hi da. Ni "Ma mniq hini mirit nii" msa ku, kla ga tjiyal. Han, kiya. Tjiyal. Iq qa, qa. Lu musa ku dalih ka yaku do o, wada da, wada. Qduriq da, mqduriq o 可是 ga bkiyan ka hiya. Ni ida kari hi da ni musa ku mangal qhuni. Qhuni da sipaq mu ga. Lngu saw gisu tmabuy do o, talang ku yaku, musa truma hiya da. Truma, truma. Swiwil da. Paqan mu qhuni. Paqan mu qhuni do, paqan mu qilu do. Iq qa. Paqan qilu hini do kiya ni mksaraw da hiya. Ni saan mu mangal ni qrapun da. Mksaraw siida do kiya do ngalun da. Do ngalun da. Rahuq na nngalan su ka mirit do, niqan duri hug saw ssamat ga? Endaan su? Niqan ka hnu o. Tai saw ga tjiyal da, jima saw meuwit da ga. Malu ngalun kiya. A, iq qa, iq qa. Yaa psiyaq. Tnjiyalan. Saw mktru tnjiyalan da ga. Han, han. Meuwit da hiya. Malu ngalun ki da. Han, han. Saw mqriqu balay ngalan o manu o samat ga? Nasi mangal su saw rqbux, ida ga meudus siida na o aji msleexan ngalan ki ga. Ungat saw nii strngan? Iq, kiya, niqan o. Ni asi ta ka smqit qhuni niqan sida na. Ptaqun ta hini na da ga. Ptaqun ta waru hini? Han. Ptaqun ta hi do ini klilu da. Kika qrapun ta. Ini su na qyuti? Ini o, klaun ta, ida asi ka mkla ta o. Ta bukuy niya. Bkiyun da. Kiya, aji hug psaan ta rawa. A, kiya. Knkana samat o nasi tjiyal na bowyak o sesmeisug bi uri. A, ida ka. Ka sntrngan su mangal su bowyak? Niqan kingal ikay ga. Musa ku mita da. Ma pulax, maan da ga, mdka saw endaan tmatak, saw endaan kmari ga. Manu ki da ka knriyan nii msa ku, musa ku baraw, kla bowyak wa, tjiyal. Asi ku uda siyaw han, musa ku baraw da. Ku baraw do, gisu mhraw ka hiya da. Mhraw o, 可是 saan ta mhiyug ka ita bitaq ka knriyan na do, musa ta baraw cih. Ni ini na dhqi ga. 不然的話 ita qyutun na hiya. Muda ta bitaq knriyan na ga. Musa ta baraw ka ita da. Ma, jumbi ta btunux da. Gisu mhraw, buun ta btunux da. Buun mu btunux da. Takur da. Nikay ku smbu do mtakur da. Maya paru balay nngalan su bowyak? A, saw 80、90斤這樣。 Tayal! Paru ki da, 那個是。 Paru ki da. Ungat waqit na? Niqan o, ida niqan o. Niqan, ka waqit na. Tayal. Han, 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 han. Niqan paru bi ni mbahang ku seejiq ka yaku, niqan paru na saw nii kata kina. Han, han, han. Kiya ni ita Truku seuxal o mniq ta dgdgiyaq o ungat ka ising mpsapuh qmita mnarux. Nasi saw mnarux ta siida do o, huya ta ksun pkeungat ka knrxan qbubur ta hug? Klaun su? Duma na o, tgsaan nami na rudan. Tai saw mnarux buyas o niqan, manu da ki wa. Ini mu klai duma na da qhuni ya. Iq qa, iq qa, iq qa. Mangal ta rhiq na ni saw rnabaw na. Rhiq ni rnabaw na ga? Iq, uqun ta da ga, malu malu da. O, kiya. Uqun ta da ni kika mha malu da? Kiya. Niqan tnisa rudan seuxal ga. Ini su klai manu ka ngahan niya? Ini klai. Klaan mu han, rudan ku sayang ini klai da wa. Manu ni manu da ki wa. Niqan ka hnu, mnarux buyas uri o, tai ta mniq dgiyaq da, dgiyaq daya da. Mangal ta rhiq kuhaku ga. Kuhaku. Iq. Huya ksun hmjil kari Klwaan kuhaku? Kuhaku o 紅樹皮吧。 啊？ 紅樹皮。 紅。 樹皮呀。 紅樹。 紅樹，樹木的樹啊。 紅樹皮。 皮。 紅樹皮。 皮, rhiq ga. 啊，紅樹皮。Kiya, kiya, kiya, kiya. Asi ka dgiyaq ka, 差不多1800、2000公尺的。 Kiya hug, kiya hug. Yaku uri o, nklaan mu yaku bilaq ku seuxal o, smbuyas ku siida do bubu mu o musa mangal dudux yabas. Kiya, kiya, kiya. Klaun mu kiya. Dudux yabas. Puyan na ni mimah ta. Bgu. Bgu da. Duwa uri. Malu da buyas da. Kiya, kiya. Sntrung su saw nii? Niqan. Niqan ha. Niqan kiya. Uxay mkan ta nhapuy 常常吃嘛。Mkan ta kdjiyax ha. 所以常常可以找它。 O, o. Qbhangan su ita Truku seuxal o niqan namuh ga? Sntrngan su saw nii? Niqan, niqan. Ququ smiling. Ni. Ququ rmngaw. Truku siida o, ni tai ta ni embahang ta seejiq ni usa hiya msa ka seejiq, musa ku hiya da. Han. Ni 好像崇德那邊的 rudan na. Ni, hnu kiya, mnarux mu, dresiq ga. Dresiq. Dresiq, dresiq ka, qhuni dresiq ga. Hmut ta smqit hiya da ga, hmut ta smqit hiya do mkrak kana hiyi da. O, o. 所以 saan nami miying ka hnu da, namuh ga. Han. Iq. Mangal tokan na, gigun na. Han, han. Sresun na hiyi da. Han, han, han. Iq, kiya. Manu ka pusu balay qpahan su sayang hug, Qit? Rudan sayang do. Sbiki da mu. Smalu sbiki da ga? Kiya, kiya, uqun wa. Mkla su tminun, aji hug smalu rawa, tokan? Niqan smluhay ku seuxal, 可是沒有說專家那一種。Han, han, han, han. Aji tpusu smalu. Han. Nklaan su isu o ita Truku o pusu balay tniyahan ta lukus seuxal o manu? Tninun dha krig. Qabang. Iq qa, iq qa. Iq qa. Saw nii o duwa su smiling cikuh? Ni rudan seuxal o musa smqit hnu, manu da ki? Krig. Krig, krig ki o sluun, dngun dha da hiya. Iq qa. Hndu dmngu do rhqun dha da. Ha, rhqun. Rhiq ka ngalun. Iq qa, iq qa. Rhiq na. Kika yasa ini kputuh rhiq na ki. Iq qa. Hdagun dha ni, o, kiya, kiya. Yahan dha saw kmgus saw djima. Ni ixun ptganak, ptganak. Ngalun gasil da. Han. Kiya ni, krig o rahuq na sluun quri lukus o niqan duri? O, ini ku kenkyu ki da ya. Han, han. Ini krig o smalu qabang ka niqan. Iq qa. Lkusun na. Saw ki bubu mu uri o. Kiya ni, ita Truku o manu ka mnegaya ta balay hug? Gaya, ida saw gmeeguy. Saw rudan seuxal, iya saw kiya. Gmeeguy. Iya saw Kiya, iya saw kiya. Msa ka rudan. Strung su saw nii? Ida niqan o. Ungat ka tnegsaan su na rudan su? Kingal o, tai ta gmatu bunga, smipak rudan na. Msang. O, gmatu bunga. Nasi ta kari Klwaan, manu ksun gmatu? 貪哪。 啊，貪哪。貪。O, kiya, okay. Kiya ni, kingal kndsan su ni, rahuq na pnspuan su kuyuh su, wada tmbuk balay lnglungan su o niqan hug, lmilu balay lnglungan su ni ini su shngii bitaq sayang ga? Nasi qpahan su o, duwa su rmngaw uri saw nii. Niqan saw nii endaan su? Qnpahan su. Quri hmuya ga? Ini su shngii bitaq sayang. Lnglungan su ida su ga lmnglung na ga. Endaan su. Saw abunay. Mqaras, saw abunay. Ssmisu, duwa su smiling kana. Duwa su rmngaw hini kana. Niqan seuxal o, musa nami smqit qhuni ga. Musa smqit qhuni. Han. Ni yasa qhuni kiya o asi ka sraw, sraw. Iq qa. Kiya sraw. Sraw. Ni mniq quri dowras, kika malu sexan kiya. Han. Iq, miluq o. Dowras paru, mha ku mangal qhuni ki ga. Iq qa. Dowras paru, huya ku tucing hiya, niqan kiya. A, huya su tucing dowras paru? Sesmisu hiya. Quri saw ita embbiyax Truku sayang o ungat ka kari su saw pspiyax dhiya hug, mdudul saw embbiyax Truku sayang ga? Saw nii do musa nami reyhay ni mbahang kari, yasa bukusi o klaun dha bi ka kari Truku uri. Endaan dha smluhay. Srngaw mu hini o hlun ta kari Klwaan o 鼓勵現在的太魯閣年輕人有沒有這樣的話？ Ida muda reyhay o, muway nami saw pbuway kyukay ya. Yasa mrahul kyukay ya Truku ga. Niqan brax do kika mha mduwa bi rmngaw ka mduwa kana sinja. 這個就是鼓勵。 好，好。Kiya ni, ita Truku o smparu bi qmita pseasu uqun. Klaun su saw nii? Nasi musa mangal samat daya, niqan. Niqan kiya. Sgun ka kana exal. Kana exal. Klaun mu. Yasa gaya Truku seuxal o, tai ini buway, uqun dha nanak ga, ini buway da Utux ga. Han, han, kla saw kiya. Ida dhuq sapah mangal da, krtun ni sgun na kana mnswayi. A, sgun na kana mnswayi da? Kiya. Han, han. Saw saman musa mangal duri ya. A, kiya. Saw kiya o. Ita Truku knbasi bi sida o, piya jiyax do wada skuun ka wada ungat seejiq do? Saw mstuq da? Bukuy mstuq da kari? Yasa seuxal o ungat 冰箱 seuxal. Iq qa. Ga tqiyun hi do saan smeku da. Cu kanak no da. Han, han. Ni asi ka 兩三天 do saan smeku da. A, kiya ha. Kiya ni, Lowqit. Mhuway su balay, lala bi ka ga mu srngaw sunan hini o, wada su mduwa balay pkla ni wada nami qmbahang balay. Mkla su muyas uyas Truku? Uyas Truku ga. Iq qa, iq qa, ququ muyas na. Manu ki da wa, ga inu da uyas ki wa. Manu da wa. O. Ana saw lbu da ha. Duwa, duwa. Uyas Suyang Patas, uyas qluli, uyas jyuring basay, tduwa kana. Kiya, kiya, kiya. Qulung bi muda hajung su do suyang balay ki da. A, han, ming hajung ma ya. Ya, ini huya wa, manu da ki wa. Jyuring basay ya. Iq qa, duwa, duwa, duwa. Aya kuro simi bo, yasun ka ome mu. Kani ku iya Joring Basay ko. Kiya do. A, maa ka nak. Rahuq na saw nii endaan su ka pyasan su o, saw quri uyas mqluli ga niqan pyasun su hini? 流行歌曲。 啊，流行歌曲 ya, niqan kiya, 我愛你，你愛我嘛，永遠愛你啊。Kiya hiya, uxay ida kiya uyas. Duwa. 好。 我還是永遠的愛著你. Kiya da. A, suyang balay. Quri saw huya ta ksun pkrana ka kari Truku, lnglungan su isu, na ta huya ksun psbiyax ka mbbrax sayang? Kika mha rmngaw bi kari Truku. Huya msa? Yasa. Yasa yami o, 為了小孩子，為了家, ida na asi ka qmpah. Han, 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 han. Ni quri saw kari Truku nii do 有關係的人，或者是有, niqan mtgsa na da ga. Iq qa. Kdrumut dha tmgsa ka laqi do malu bi ki da. Han, han. Kiya hug. Kiya ni, bitaq ta hini ka sayang da ha. 好。 Mhuway su balay. Mhuway su balay. Mhuway namu balay. Ini kneru wada nami mkla balay endaan kingal rudan Truku ga saw nii, saw nii, msa nami. Mqaras nami balay, Lowqit. 好，謝謝。 Malu bi ki da, miyah mtuhuy.